Gâp mâu gĭt sa lĕ, pô lô hê bê trong ngai, lah ueh lĕ ngôch, lah gâp mâu ndrăp ôh nau tâm pă nau Brah Ndu ngơi, gâp ndrô saơ lam he hăn a, oh bơ suat lah, may pă nau Brah Ndu ngơi, gâp lah, ri bơ lah ndơ, bơ lah, gâp băn ndơ thây thây, blau mâu blau, drăp mâu drăp, hăn thưa mâu hôm tê rai. Gâp mĭn lah, ndơ bu ŭch ri bu kăn, gâp băn bu lah, mông bu kăn ndơ he ŭch. Mông bu kăn, gâp ƀu mâu dun, ăt mâu ueh đŏng tâm gâp. Mâu ueh oh nô đŏng. Gâp maak đŏng, geh cơ hội, geh gâp ma nkoch nau Brah Ndu ngơi. Gâp maak, geh cơ hội, geh mâp oh nô đŏng. Ndri tâm pă, yor lah năk sa păng, he gĭt nar aơ, jêng ndơ aơ jêng tâm nglay săk, jêng ndơ rngot yơh. Tâm nglay săk yơh, tâm pă nau Brah Ndu ngơi nar aơ, ăp nơm he lĕ tăng, lĕ gĭt, nau Brah Ndu ngơi gĭt dadê. Lah nar aơ nơh, he knŏng tâm mâp muh măt, tâm kơl nau mbơh sơm, knŏng tâm nkah, dôl he hôm gŭ rêh, tâm pă nau rêh, jêh đah nau khât. Mâm he hôm gŭ rêh, jêh mâm nau he lĕ khât. Tâng ma nau kơt têng sư ê dơ, ƀư sơmăt ma nau mrăm jêng dơ. Tâm trô a, păng bơh jêh, jêng lah tât păng geh ur kon, tât păng kan Kôranh Brah, tât jêng nơm ăn nơm ri. He saơ he nơm ăn nơm ri gay ma tâm pă, lah ueh Brah Ndu, lah lĕ ngơi jêng gâp mbơh sơm lor. Gâp lah ueh May Brah Ndu, nơm Ndu Brah Kôranh Yêsu Krist Kon, jêh Brah Huêng Ueh, pe Brah May jêng nguay. Ôi a, gâp maak ngên, May jêng njŭn leo gâp dơi tât tâm năk sa rngot aơ. Gay ma hên tâm bonh, tâm leng, tâm n'hao nuih ndrel, yor lah May hŏ săch jêh tâm trô a, păng ma sĭt ma May jêh. Ri a hên gŭ rêh, dôl ƀon jŏ năm a, jêh May ăn hên pakơi, jêh nau đăp mpăn. Mông aơ kon uănh iăt tâm nau May ngơi, gay tâm n'hao nuih ndrăng hên, dôl hôm gŭ rêh aơ ƀât lât ta neh ntu aơ. Mông aơ kon mbơh sơm, kon jăl tĭng bơ̆ tâm amoh Kon May Yêsu Krist. Amen. Lah ueh Brah Ndu, gâp lah ueh. He ŭch tâm pă đê̆, nkah đê̆. Nau Brah Ndu ngơi mâu ôh. Yor lah he lĕ gĭt dadê. Păng dadê đŏng knŏng he tâm nkah. Gâp lah ueh Brah Ndu, ueh lah Yêsu Krist. Tâng ma gâp uănh iăt tâm bôk nau he tâm pă nau Brah Ndu ngơi nar aơ. Jêh Brah Ndu, păng ton ma he nau rêh n'ho ro. Lah Brah Ndu Yêsu, anôk Yêsu păng hôm rêh, păng ton ma he, he mra rêh n'ho ro. Tơlah he uănh tâm nglay săk he nar aơ jêng he khât dadê. He khât dadê. Ƀiălah he hăn tâm nau Brah Ndu ngơi, păng ntĭm ăn ma he saơ gĭt jêng he rêh tâm Kôranh Brah. Gay ma he rêh, he gĭt lah nau rêh n'ho ro. Tâm ndrom sămƀŭt Yôhan nkô̆ 11 trong 25. Yêsu lah: Gâp yơh jêng nơm dơi ăn phung khât rêh đŏng. Mbu nơm chroh ma Gâp mra rêh. Nđâp tơlah păng khât kađôi lĕ, ăt păng dâk rêh đŏng. Nguay. Bar, Yôhan nkô̆ 5 trong 11. Pô aơ jêng nau rêh n'ho ro, jêh ri mâu geh, rêh aơ gŭ tâm knŏng păng nơm. Mbu nơm geh Kon, geh nau rêh. Mbu nơm mâu geh Kon Brah Ndu mâu geh nau rêh ôh. Pe, Kôrintô du rơh nkô̆ 15 trong 42. Tâm ban lĕ tâm nau dâk rêh đŏng tă bơh khât. Ndơ bu tôch tâm neh mra rai, ƀiălah ndơ dâk rêh nây mâu mra rai ôh. Trong 43, bu tôch păng ma ndơ ƀơ̆ ƀơch, păng dâk rêh jêng chrêk rmah. Bu tôch păng rdja, păng jêng dăng katang. Bu tôch păng nglay săk, păng dâk rêh jêng săk huêng. Nau khât hŏ nau dơi may. Ơ nau khât hŏ mpôch may. Jêh puăn, Nau Tâm Mpơl nkô̆ 14 trong 13. Ueh ngăn phung bunuyh khât tâm Kôranh Brah, ntơm bơh aƀaơ, nâm bu Brah Huêng Ueh lah, khân păng rlu lă ka. Prao, Têsalônika nkô̆ 4 trong 13. Bunuyh khât aơ păng bêch dơm. Yôhan nkô̆ 14 trong 1. Nuih n'hâm khân may lơi ta rŭng răng. Lơi ta rŭng răng. Lah ueh Brah Ndu he tăng tâm nau gâp răk jêh. Ndơ dơh tâm, he lah tâm Yôhan aơ. Păng jêng, pô aơ nau rêh n'ho ro jêng, jêh ri mâu, rêh gŭ tâm, mbu nơm rêh gŭ tâm Kon, Mbu nâm mâu geh Kon, nau rêh, mbu nâm mâu geh Kon Brah Ndu mâu geh nau rêh ôh. Jêh nar a he gĭt nau he chroh a jêng khlay ngăn oh nô. Jêh ri he tăng lah he lah, mbu nâm chroh ma Kon, jêng geh nau rêh n'ho ro. Mbu nâm mâu chroh ma Kon, jêng mâu geh nau rêh. Yor ri Yêsu păng hŏ ton jêng mbu nâm khât, kơt lôch lĕ păng ăt rêh đŏng. He saơ he năp tơ lah he lah nơh he maak, tơ lah he khât. Bi lah lơi khân may khât săk a. Lah saơ blah maak may khât săk he nau mâu ti a. Bi lah nau khât he nâm bu lah mâu blau ƀư ôh, knŏng khât ji, khât kuet, khât lôch. Ranh mâu ăp ntil ndơ jêh khât êng lah. Bi lah lơi he nau mlâu săk he nau. Bi lah he tĭng Kôranh Brah. Bi lah tĭng nau păng ngơi a, bi lah he maak khât lah Kôranh Brah. Yor lah he chroh a di, nau he lah di a. Mbu nâm chroh ma Kon, geh nau rêh. Mbu nâm mâu chroh ma Kon, geh nau rêh. Bi lah nau rêh păng gŭ tâm Kon. Yor ri he nđa lĕ rngôch phung chroh he geh Kôranh Brah. Ri he maak nđa lah he khât lơi lĕ he geh nau rêh, he tâm phung chroh na tâm ndơ. He saơ tâm nau Brah Ndu ngơi lah nê. Tâm Kôrintô 15 trong 42. Tâm ban lĕ tâm nau dâk rêh đŏng tă bơh khât. Bu tôch ngăn oh. Bơh nau he ngơi, i moh ntil ndơ he ngơi, moh ntil ndơ he tăm, moh ndơ he njêng tâm neh. Păng mra hon kơt nê đŏng. Păng mra hon kơt nê đŏng. Lah he tôch mbô, păng lŭh hon mbô ro. Tôch pia, păng lŭh hon pia ro. Lah he nau ngơi nê, tâm ban lĕ, he lah ngơi mrôh, he lah lơi. Păng lŭh ndơ mrôh đŏng lŭh ta ơi. Lah ndơ he ngơi ngăn, păng lŭh ndơ he ngơi ngăn ro. Bi lah nau Brah Ndu njŏng tâm lĕ rngôch he mâu têch oh nô. Jêh ro. Mhôm geh têch. Ri he saơ gâp nơm kơ ay gŭ he ay hŏ dơn Kôranh Brah. Nau chroh, nau nhiêt, nau sông, nau păl rơn mrôh ăp ntil ndơ. Ndơ nê ro lŭh. He lah gâp nơm lah aƀaơ. Ma ŏk ma nau tât kah a. Bu yor lah nê nau mrôh he tôch jêh lor kơnăp. Tât nar a he lah ma ƀư ŏk i. Yor lĕ tôch păng lĕ hon he mâu tôch buay. Yor nar a he geh jêh nau chroh tâm ban lah nti ŏk hon. Nti phung chroh he phung. Tâm ban lah hem he. Lơi ăn nau nê. Lơi lah tăng lơi lăng hon phung chroh. Nâm bu tât lah nau têch jêh ta lah lăp jêh. Yor păng lĕ hon lĕ tâm ban bu tât nar rian rek jêh. Mâu geh he lah. Mâu ya geh đŏng he lah. He ƀư geh ma vui vẻ dơm. He ngơi geh ma khích lệ, geh ma maak dơm. Mâu geh păng jêng ngăn. Yor ri gâp lah ngăn dơm. Nau Brah Ndu ngơi lah ngăn đŏng. He tâm gah lah ngăn đŏng. Jêh nar a he moh ndơ he tôch păng hon. Yor lah tôch nê. Tâm ban lah nar a lah khân păng ta Việt Nam păng tôch jêh yơh. Tôch bunuyh. Jêng lah tôch bunuyh jêh lah văch bunuyh ta trôm neh ri păng khât i lah. He tôch jêh nê. Nâm bu tôch pia jêh lah Huêng păng mra ôh nar a păng jêh ri. Yor ri he ŭch nar a jêng lah he ŭch khât kơ đôi tâm Kôranh Brah he mra maak. Jêh păng lah bu tôch păng ma ngơi săk păng dâk rêh jêng katang. Păng lah ơ nau khât hŏ dơi may. Ơ nau khât hŏ môch may. Kăl e nâm bu tâm ntĭt, nâm bu lah ngăn kăl e jêng lah Kôranh Brah bu tăp Yêsu he tâm môch. Păng mâu geh gŭ n'ho ro lôch pe nang păng dâk rêh. Jêng lah ơ nau khât hŏ dơi may. Jêng lah bunuyh ndơ khât nê păng hôm gŭ nê, jêng lah păng lĕ dâk rêh kơp lah dơi bunuyh khât pă, dơi bunuyh dâk rêh pă. Bunuyh dâk rêh nê jêng lah păng lĕ dâk rêh, jêng păng hôm geh nê, jêng lah păng hôm geh nau dơi. Jêng lah dơi nau rêh Kôranh Brah. Jêng păng hôm geh môch, jêng lah păng mâu yor lah bunuyh khât hôm gŭ ta nê, păng mâu blau geh môch. Knŏng bu hăn, bu ƀư, knŏng kơt lah gay ma lah, hay lah tưởng nhớ păng gay ma gĭt ntŭk păng bu ƀư dơm, kơt lah gâp hăn tâm bri Israel dơm. Bu ƀư dơm, bu ƀư ma nây, bân lah gay ma gĭt, a ntŭk khât păng bu tăp, a ntŭk bu njor păng, a ntŭk bu mbang, păng gay ma gĭt kơt ri dơm, bi lah chính thức môch păng hôm geh, nê păng khât jêng lah hôm môch. Kơt ri jêng lah nâm bu ƀư yau yau păng kơt ri dơm. Jêh ri a Kôranh Brah păng dơi đah nau khât. Jêh ri he đah a kơ Brah lĕ păng lĕ dơi lor, he dơi lor nơh. Lĕ ndơ bu ƀư nê mbu moh dơi ƀư lor lĕ trong nau dơi ti nê. He pakai ta a dơi ti lĕ. Jêh ri đah a he tĭng Kôranh Brah a, lah he khât, he mâu khât ôh, he mra rêh nơh. Tâm ban ma Kôranh Brah.